سلام الوقت نے، بس دراہ صفا من بس نشتگن، ہمارا ہچ واب سر بالکل نہیں گئے۔ جی سر، انو کہ ہستے ہمارا یک شوگر بھی ہستے، شوگر نادراہی ہستے، بے وابی ہستے، سر بالکل ہمارا بس گا۔ جی، جی۔ بالکل ہمیں دماغ انچو ڈیمیج کرتا، انچو نزور کرتا، انچو نشت کرتا، ہمیں ایج کے سر 51 سال یا 50 سال ہمیں عمر ایج ہے۔ اے وڑے کہ ہمارا ڈیمیج کرتا سر، نشت کرتا، نزور کرتا، نزور کرتا نے۔ سر بالکل ہمیں دنان نہیں، دنان۔ جی۔ سر، منی دنان چہ نیمگ سر اصل پرشتی۔ انو بھی ہفت ہشت دانا پرشتا دے نیمگ سر۔ جی، اب اگر اے مرض نے ڈاکٹر صاحب گوما جی، شدہ غلام حیدر، باز باز ڈاکٹر صاحب مہربانی۔ کی شما دنان کیلشیم کسے؟ ہاں، بالکل تئی مسئلہ سر بوت، شوگر تئی وجہ۔ گپ سر بوت، انشاءاللہ تئی گپ جواب ہم ما دیم اور ڈاکٹر دا ہم کم ہوگا پہ۔ منت وار۔ اللہ میان۔ اللہ میان۔ اور تے اللہ تئی صحت بدان۔ اور واجہ ڈاکٹر صاحب ہوں ایک جواب دا، ما ہوں کم گپے جنا۔ مطلب، بے وابی ہے کو مسئلہ ذہنی والا۔ بلے بے وابی ہے، بازیں وجوہات ہستن کہ انسان بازیں انچو کہ وتی روچا کار مصروفیات بکن تو لازم آئی ذہن تکاوٹ بھی، اشکا نشتا ہوں، روچا نشتا، شپا نشتا، تو لازم ہچ کار و دندا نہیں۔ تو ایوڑے مردم واب ہم نہ کپی، پدا عادت جوڑ بھی، یا شپے تو نہ وپسے، دو شپا نہ وپسے، پدا زندگی توکا عادت جوڑ بھی۔ نو ڈاکٹر صاحب ایشی جوابا گیشتر جن۔ ڈاکٹر صاحب، تو واجہ غلام حیدر صاحب جواب۔ گپ ایشن کہ وا ہما اینگزائٹی، ڈپریشن اے گپ انت۔ نو وت گوشگ انت کہ من شوگر مریض مستان۔ شوگر کہ مردم ار بی ڈاکٹر ارشی اشتر پرہیز کن، تئی جند وت وتی زندگی بیزار ہم۔ بے۔ ہاں۔ کہ نو کل مزگ خوند ختم بوتن۔ دومی گپ ایشن کہ واب اش چو کہ تئی جند گپ جت کہ روچ آگت وت وفتگ، روچ یا کار مار مصروفیات نیستن، شپا واب نہ کنی۔ لازم، ہاں۔ ولا ایش میڈیا انچویں کہ فیسلٹیز گما استنت، آیا وجہ اش مخلوق مروچ ما جنرلی کہ از 2 بجہ، 3 بجہ وسپی۔ ہاں، ہاں۔ تو منا واجہ مسئلہ ہمیں لگگ ہیں کہ سائیکولوجیکل پرابلم زیادہ ہیں۔ ہاں۔ تو تی کہ است یک سائیکیٹرسٹ اش رابطہ بکن۔ لازم۔ انشاءاللہ منا امید نا کہ من بہتر آئے مشورہ دا دیما۔ جی، باز جوان۔ تو لازمی ہے، یہ ذہنی مسئلہ سائیکیٹرسٹ کہ آہانی علاج ہستے۔ تو ای معاملات الما چارگی ہیں۔ بلے انسان، ما یک چیزی نوٹ کتا، اے بے وابی ہوں بلائیں مسئلہ ہے۔ باز مردم جی، بالکل۔ واقعی واب نہ کپی، پدا واب نہ کپا، ڈپریشن شکار بھی، پدا ہم منشیات نیمگا روتے ہیں۔ بلے انسان مطلب وترا مصروف بکن، کار، عمل تو کبھی نون تو روچا مفتا نشتگے، شپا ہوں انچو نشتے ٹی وی چارے، تو ضرور تی جسمانی طور تو تکاوٹ اچ نہ بی۔ جسم تی تکاوٹ بی، ذہن سرا منی لا اثر بی، ذہن ترا واب نیمگا با۔ تو الم یا یہ چیز چارگی۔ وجہ انچو بے وابی، واب یک قدرت قانون ہے، واب اہمیت سک زیادہ ہیں۔ بعض مردم سک دیراں وپسی، بعض مردم 10 بجہ وپسی محلہ پاد کے، ما وت روٹین آگے 10 بجہ وپسی شپے یا 11 بجہ، گڑا ما محلہ پاد کھائیں۔ نو تو وہدے کہ وپسے 3 بجہ، 2 بجہ، گڑا چون تو محلہ پاد کنے؟ پرچہ واب و قدرت قانونی و ضرورت انسان ہے کہ 8 گھنٹہ، 6 گھنٹہ الم وپسگی۔ تو ای معاملات ایسے کہ روٹین سک ضروری ہیں کہ مردم نشہ و منشیات و ڈپریشن نمگو کہ وتی روٹین آئی بکن۔ ڈاکٹر صاحب، ای حوالہ روٹین دارگ چیز چو امپورٹنٹ ہے کمان؟ روٹین تو مسٹ ہے نا، کلاں بہتر ہمیش ہیں کہ مالا وسپ، مالا پاد گیا۔ ہاں۔ میں میڈیکلی ہم کہ است بدن تا کہ ہمیں ہارمونز ما شمے یا کیمیکلز کے ریلیز بند، ایشانی ٹائمنگ ہمیں وڑے۔ ہاں۔ اگر تا لیٹ وسپ ہے، اما کے بدن تا اما نظام اما ڈسٹرب بید، ما گوشمے سرکیڈین ردم۔ ہاں۔ آیاش صحت باز اثر رکھے۔ ہاں۔ تئی صلاحیت تناب، تئی کہ اس فیصلہ کنگ صلاحیت تناب، تئی جند کہ فریش بے، آیا صلاحیت کل کم بن۔ جی۔ و ہمیشہ اثرات ہستنت، بازیں کہ وسپ انت لیٹ پا، ولنت ڈیفینیٹلی پادم لیٹ کائن۔ جی۔ تو تئی جند روٹین کہ ڈسٹربنس ہیں، کار ہیں، کارم تئی خراب بیت۔ ہاں۔ تئی کل ڈیلی لائف کہ تئی ایکٹیویٹیز انت، آ ڈسٹرب بند۔ تو سائنٹیفکلی ہم کہ استیں، ای طرز کہ پیٹرن واب ہے، ای خراب ہے۔ جی۔ بایدن مال وسپگ بیت، مال پادات کنگ بیت۔ جی، تو درست۔ ای بیسٹ۔ جی، باز جوان۔ اللہ دین صاحب، چونکہ مقصد موٹیو تو اے اہمیں گپے جا۔ وہ زندگی تو کہ روٹین، قدرت بچا، قدرت نظام بچا، ایک رہبند ایسا گون چلا گا۔ شپ، روچ، او روچ گرما، زمستان، دنیا قدرت ایک نظام استیں۔ بلے ما اگاں وتی زندگی توکا یک نظام و رہبندے مکنیں تو لازم ایشی چہ نیگیٹیوٹی بی، ڈپریشن بی، پریشانی جوڑ بی۔ اگاں ما، مطلب، مئے چاگرد توکا مسئلہ زیادہ ہم، ما اگاں ملک حساب چہ مسئلہ، دنیا مسئلہ ہستاں، ہر انسان ہستاں، بلے ادا زیادہ ہم۔ بلے ما انگا پدا مسئلہ ہم مقابلہ کت مکنیں یا وتی توکا یک رہبند اصول جوڑ مکنیں، دگہ بازیں مسئلہ پیدا بی۔ ای بابت اگاں چیزے گوشے۔ سر، ایشی بابت منی گوشگشیں کہ بچہ یک قوم یارا کہ اگر مقصدی نہ بی نا، آ قوم چونا دیما نہ رو۔ آ ہما مقصد ء زوری تو آ کشن دیم وتی گول ء ننگا جدوجہد وت شروع کن، ہرچی کہ وسائل یا ریسورسز آرا دستیاب آ۔ تو ای وقتی ضرورت اشیں کہ سوسائٹی تا ای بیماری ار دارے کہ یک نشہ ایڈکشن ء کرو بیماری جوڑ بی نا۔ تو اے بیماری ء دارگ ء واستہ ضروری ہیں کہ ادا دو سے چیز کنگ کپی۔ سر، ریاست ء را کسیں چیزے ذمہ داری ادا کنگ کپی۔ ریاست ء را ہما فیسلٹیز دئیگ کپن سوسائٹی ء را کہ آ ایشاں گوں وترا شریں پازیٹیو کسیں ایکٹیویٹیز انوالو کنگ کپی۔ ہاں۔ آئی ء تہا کسیں اولی کہتے ہیں ایجوکیشن، اویرنیس۔ ہاں۔ دومی کہتے ہیں کہ آ مخلوق ء را کسیں ہما ریاستی ایکٹیویٹیز آں، ہاں۔ اودے ڈیولپمنٹ ہیں، اودے سماج ہیں، اودے کسے سماجی ایکٹیویٹیز آں، ہاں۔ آرا انوالو کنگی ہیں۔ اور عزیز صاحب، انچو کہ آ ذمہ داریاں واقعی تھی صحیح ہیں، آ نہ مئے دستاں نہ ملوک ہیں، بلے ملوک ہمیں حالات ہیں توکا وطن چون بوگا، زینی رسم تاکہ، نیم تاکہ ای من مئے، کہیں سر اس طرح نا۔ جی۔ اگر ریاست بالفرض اے چیزاں پورا کرت نہ کن، یک وجہ یا نہ دومی وجہ آ پورا کرت نہ کنتے یا کنگ نہ لوٹیتے، تو اودا گڑا آ کسیں مردمانی فیصلہ کنگ کپیت۔ اے وختی بالفرض بلوچستان ء نوجوان ہیں، خاص کر بلوچستان ء تعلیم یافتہ ہیں، بلوچستان ء کسیں مئے دانشور ہیں، بلوچستان ء مئے علماء کرام ہیں۔ جب ہر کسی وتی فیلڈ ہے نا، تو آرا کسیں سر ای ماحول جوڑ کنگ لوٹی کہ نوجوان را یا سوسائٹی ء مردمان گائیڈنس ہم دے لوٹی، و آناں ماحول دیگ لوٹی، آناں ہیلپ کنگ لوٹی کہ مارا کسیں اے چیز وت نوں کنگ کپی۔ وتی مدد ہوا۔ بچے یک انسان یک فیصلہ بکن، بالفرض من تر مثال ہی سر دیں۔ چائنا ء کسیں ریولوشن، ماؤ زیتنگ ء ٹیم ء کہ وتی پیک ء رو، آ یک ٹیم ء لانگ مارچ کنا، مسترین دنیا ء تہ لانگ مارچ بھی مسترین ڈیتھ ہودا با۔ تو اودا کسیں سر آئینی دیما یک مقصد ایر کنا۔ اودا چائنا ء تہا کسیں کوکین و تریاک و اپیوم، اے سکا باز، اما آ تو انٹرنیشنل کسیں گیم ء والا آ انوالو کنا ایشن، قوم را۔ قوم ء بر چکے پرسنٹیج، زنڈیں پرسنٹیج ای چیز انوالو بی۔ تو پولٹ بیورو آنی نندی کہ بھئی ما نو ای مخلوق نشہ ہم انوالو ہیں۔ تو ای تحریک ہم چلگے، مارا ریولوشن ہم آرگی ہے۔ لہذا اشی حل چی ہیں؟ دو چیز آئینی کسیں نظر آتا ہے۔ یک کیا آتا کہ جی شنا کسیں شما ڈسکارڈ کنے۔ تو ڈسکارڈ نہ بوتا، مزنیں تعدادی بوتا، انوالو ہر فیملی انوالو ہیں۔ اور دومی شے فیصلہ کرتا کہ جی شنا کسیں ختم کنے۔ اشان کریش کنے، کریش۔ کشگی اندرا۔ تو نو ما وتی مقصد ہے نمگاریا۔ یعنی آیاں بلے یعنی ول پاور مضبوط بوتا، انقلابی تحریکی بوتا، آیاں کہ ای درسیں چیزاں قابو کرتا، وتی منزلہ سر بوتگا۔ انہیں چون کتا؟ کشتگا مردم؟ آئیستا گیشتر کشتگا سر، اشان۔ کریش کتگا۔ کریش کتگا۔ ریاست ہما انقلابی تحریک وجہ تگا۔ آ ہرچی کہ ریاستی ادارہ بوتا، ایشان سپورٹ کنگا بوتا، تاکہ یہ ریولوشن دیما مرو۔ نو ادا سر مارا مزنے محنت کنگ کپی۔ پچے یک ٹیمے بلوچستان تا ہرچی کہ میں دانشور تا آنی وتی یک قسم سرکل موجود ات، آیاں قسم باقاعدہ نوجوان نسل را، آیاں قسم دو سے چیزاں مدد کو، یک یار گائیڈنس دا، دومی یار مدد ہم کو، بلکہ فائنانشل مدد ہم کو، کہ نوجوان اگر ایجوکیشن شوق داشتا، آیاں فائنانشلی ہیلپ کرتا، ہرچی کہ میں بیوروکریٹ دا، آنی بلکہ ادا شر لاٹ ایک قسم بوتا ادا۔ آنی تعلق شا مختلف علاقے بلوچستان بوتا، آیاں وتی رول شریں پلے کرتا، نوجوانانا انکریج کرتا گا، اسپیشلی چنت ما ہم انوالو بوتا گا۔ شاہ علاقے کہ ما آتکاں کوئٹہ، ادا ایک زنڈیں گروپ بھی بوتا، دانشورانی، آیاں مرا انکریج کرتا۔ ہاں، جی، ایک فون ہے۔ برک کے ہمارا فون ہے۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام، شب بخیر۔ جی، واجہ عبدالحمید وشت کے مراگشا۔ اسلام آباد تے واجہ مہمان دوینا وشت وشا۔ تو شما جوڑ وشتا۔ منت وارا۔ جی واجہ۔ او نو منشیات ابرا باز سنگینیں مسئلہ ہے۔ اور حل اس کے بعض موقع اور بھی ان مطلب سنگین ہے۔ بلے کوشش کنگ لوٹ۔ سجے راہ بند کنگ لوٹا نا، یہ جو منشیات دانا چکایا اکثر نا۔ بارڈر ء چکائنتے، آبا ملک ء چکائنتے، درستاں خبر ہے۔ یہ بند بم سختی بھی بھی، ہمیں جو ڈرگ ڈیلر ہیں، جو منشیات جو فروش ہیں، ایشانی طرح سختے، یعنی سختی سر پیش آئے لوٹی، سختے سزا دے لوٹی۔ کیا کہ آ یوزر ہیں جو استعمال کرنا، آنی مبتلا یا نا، کسانی بچکاں جوان ء اے ٹگائن انت، ماشانی گوما رشتہ بھی بیتگا، وشی وشی ہبراں توکا کارنت، اے تو نوکری ء چہ پریشان ہے، تئی سیر نہ بیگیں، تئی تعلیم پورا نہ بیگیں۔ میا سمجھی کہ اے منی واسطہ یک فرشتہ نازل بیتا۔ آ نزان کہ اے بس جگہ اس سے ٹگائن گیا۔ نی کئے پریشان بیا بچا؟ پیسما پیرنٹ۔ نی آ غریب مردم بیا، نی لاچار بیا، نہ زاناں کئے کرا برواں۔ بلے ما گوشاں ہرچ محلہ یا منشیات فروشی یا، چہ ظاہر بیا نا، محلہ یک دگرا زانا نا۔ بھائی جی، آواز پیدا کی صحیح؟ جی واجہ۔ او، آ معتبریں جو مردم آ محلہ، آ بچاراں کہ اے کسانی، کسانی جو شباب آ یوتھ آ، اے کئی کئی گوما نندا، ودا یک یک جستے بکنا، پدا پسماتاں بیارنتے۔ اگا پسمات دست چیزی نبی، گڑا وت یک کوششی بکنا۔ جی واجہ۔ ہاں، اے معمولی گپ نہیں۔ یک قومی اگر تو ریڑے ہڈی لوٹے تو پروشے نا، دو چیز صرف آئی گما بتا، ختم بھی خود بخود۔ یکی منشیات، ہاں، یکی تعلیم، ایجوکیشن آئی پروش، یعنی ڈسٹرائے بکا ایجوکیشن، خود بخود تباہ برباد بھی۔ شمارا خبر ہے، شما تعلیم یافتہ مردمی اور ہاسٹنگ جو کرنے گئے وت یک پروفیسر ہی، ہاں، بچا ہر قوم ریڑے ہڈی وقت پروشے ختم بھی، آئی سرین رو خوشی۔ آ ہچ لائق نہ بھی، نہ کارے لائق بھی، نہ سیرے لائق بھی، نہ نوکری لائق بھی۔ تو یہ بہت ڈینجری چیز ہے، اسی بعدی یعنی ہفتے کے 10 پروگرام بکنے، یہ تو معمولی گپ نہیں، مردم سمجھی کہ کائن تے ہما